Khỏi ꞌchí ꞌtố ꞌvái ꞌmí lai ꞌnưng ꞌpi ꞌnọng ơi. Ăn ꞌvái ꞌhứ là hê ꞌquám, ꞌchớ ꞌchạu ꞌhứ ꞌquám hê ꞌquám báu ꞌmí ꞌsịn, thảu ké ꞌchiến ꞌmá ꞌnớ. ꞌPo thảu ꞌnưng ꞌnọ ꞌmắn báu ꞌmí ꞌngớn ꞌnộp quí ꞌnộp thế ꞌnộp ꞌmá. ꞌSịn ꞌchớ ꞌlội chắng ꞌnọ bók pay ꞌnưng khảu ꞌngai pay ꞌcứ sa. ꞌSịn ꞌmắn chắng tứn té ꞌkháy khăn ꞌnưng khảu ꞌngai, sắc có ꞌmá hỏi sa ꞌvạy. Phảu dú sa ꞌnị ꞌphái dú. ꞌSịn ꞌnọ sai ꞌmá síp ꞌchớ chắng bản ꞌmá khé ꞌlội chắng ꞌnạ. ꞌSứ ꞌnọ ꞌmắn chắng ꞌmá pay ꞌcứ sa đi. Ê, khỏi ꞌnưng, bók khỏi ꞌnưng khảu ꞌngai pay ꞌcứ sa, khỏi ꞌnưng khảu ꞌngai đi. Khỏi ꞌmá ꞌchư thưởng bản ꞌmá ꞌlé ꞌlạ, ꞌlội chắng ꞌmá ꞌlé ꞌlạ, hên hỏi sa ꞌvạy ꞌnớ ꞌquá. Hua tai pay tai ꞌmá. Hí té báu piến ꞌnị, ꞌsịn ꞌquá. Pay ꞌcứ sa ꞌcọ ꞌchu sửa ꞌi ꞌván sa. ꞌCọ báu ꞌva khỏi ꞌvắn ꞌsịn, bók khỏi pay ꞌcứ ꞌi ꞌván sa, khỏi ꞌchí pay ꞌló. ꞌChiến chắng bản chắng ꞌlội chắng chắng ꞌvắn pay, pay ꞌcứ sa ꞌlạ. ꞌI ꞌván cán bộ sa căn chắng tham, ꞌsứ ꞌnọ ꞌmắn chắng báu ꞌmí ꞌngớn, ꞌmắn chắng báu ꞌnộp. ꞌMắn ꞌnộp ꞌmắn ꞌcọ bók ꞌmá ꞌchớ kỉ ꞌtương, bók báu ꞌmí ꞌmắn ꞌcọ ꞌtố ꞌquám báu ꞌmí, ꞌsứ chắng báu ꞌmí ꞌnạ. ꞌNịn ꞌquá. Khỏi báu ꞌmí, chắng báu ꞌmí, ꞌchớ khỏi ꞌquám ꞌcọ ꞌmá ꞌtố ꞌquám báu ꞌmí, đi ꞌquám báu ꞌmí khỏi ꞌcọ báu ꞌhụ ꞌnớ. Báu ꞌmí ꞌchọ ꞌcọ đăm ꞌmá ꞌtố. Báu ꞌmí, ꞌmắn ꞌmí ꞌnộp, ꞌmắn ꞌsứ chắng báu ꞌmí ꞌnộp, ꞌmắn ꞌcọ ꞌtố ꞌquám báu ꞌmí ꞌnộp. ꞌCọ báu ꞌmí ꞌquá. Ba lai ꞌmắn ꞌtố ꞌquá ꞌnạ. Căn khỏi ꞌchí ꞌtố ꞌnớ, ba chắng khỏi. ꞌNăng căn khỏi ꞌtố ꞌmá ꞌquám báu ꞌmí ꞌvắn ꞌmen, cán bộ ꞌchí giảm thuế giảm quỹ khỏi ꞌquá. Ba ꞌmắn ꞌtố ꞌmen. ꞌMí đi so chăn ꞌsúm khỏi ꞌchí giảm hả. Báu ꞌchư ꞌmắn ꞌtố đé khăn. ꞌMí ꞌmự ꞌnưng ꞌló khỏi ꞌló phá hoại hong cang ꞌmứa. ꞌNặm té hên ꞌló chao suông khỏi chao ứn mết. ꞌNặm ꞌmá tó sắc ꞌnọng khỏi. ꞌLốm khuôm khók phôm ứn. ꞌLốm táng hải cang lai ꞌchum ꞌnặm. Báu ꞌchư khỏi chắng ꞌnhá tai ꞌmứa ta đé ꞌló phá hoại hong cang ꞌmứa ꞌnớ. Suông té ꞌcọ ứn mết ꞌló. ꞌMứa ꞌló hên tô ꞌlôi ꞌlôi ꞌnọ cốt kéng ꞌnưng kin đaư ꞌcọ pay bả. Tô ꞌnga tảu ꞌló cốm kin ꞌmá ꞌnga nưa. Tô dú ꞌnga nưa ꞌló hên có kin ꞌmá ꞌnga tảu. Tô ꞌnga tảu ꞌló cốm kin ꞌmá ꞌnga nưa. Tô ꞌnga nưa ꞌló hên có kin ꞌmá ꞌnga tảu. Báu ꞌchư khỏi ꞌmịt ꞌmá ꞌchớn, ꞌmịt ꞌmí ꞌpá, nả ꞌmí pưn, ꞌmí sai ꞌpháy, ꞌmí ꞌphứn săng. Khỏi chắng sí sa khút khít pưn đón đăm. Nả té ꞌmí sai ꞌcọ ꞌlạ ꞌva hươn lăn, hươn lăn. Nhéng ꞌsớ ꞌcọ tóm ꞌcóm ꞌnọ đé, pă chắp ꞌcọ ꞌnọ cốn ꞌmắn. Tô ꞌnưng tốc ꞌsớ ꞌnặm chắng chắp phao au. Tô ꞌnưng tốc ꞌsớ ꞌlam chắng chắp pom au. ꞌChớ khỏi chắng sáư sắp, sắp kít củ kít của pay đé. Khỏi chắng đít khảm pá mon pay. Khỏi chắng ꞌchọn pá hỏm pay đé. Pá hỏm pá phả pay đé. Pá hỏm pay ꞌchớ ꞌchá điêu chắng khỏi chắng ỏm pên pơnưa, pơnưa. Ỏm lai ꞌmắn chắng đơm băn khảu ꞌhụ ꞌchí cúng. ꞌMen ba sú mên ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌChớ ꞌnọ khỏi chắng au sủn tin ốt ꞌnị ꞌniên pay, sủn tin ꞌnưng ốt ꞌnị ꞌniên pay, khỏi chắng pay tham ꞌdọn đua ꞌdọn ꞌpẹn. ꞌChớ ꞌnọ khỏi chắng ꞌlống pay ꞌnọ pay, pay tam pay, pay hên tông ꞌná ꞌhứa ꞌnưng khảu đưa súc đường ꞌsáng. Khỏi chắng sáư ꞌmứa, tam ꞌmứa ꞌmá hên bản ꞌhứa ꞌnưng. Khay khả năng pên sa ꞌlẹo, sa ꞌlẹo dú. Khỏi ꞌngoa ꞌmứa ta pay tảu ꞌló hên hắp tu nẻn pên chứng pứng. ꞌNgoa ꞌmứa ꞌnưa ꞌló hắp tu nẻn chắp pắp, khay tu nẻn chắp pắp. ꞌNgoa ꞌmứa ꞌnưa khay tu nẻn chắp pắp, ꞌngoa pay tảu hắp tu nẻn chứng pứng. Khỏi chắng sáư khửn ꞌhướn ꞌpo mai ꞌnưng. ꞌMứa hên ꞌmá ꞌnón nẳng ꞌmía pên khô sộc khô sộc dú. Khỏi chắng ꞌngoa pay ꞌtáng quản, hên ta ꞌpo ma tó ꞌnưng au đu cỏng kí. ꞌMí sí tô, tai sa tô, ꞌnhắng ꞌmí hả tô. Hên khỏi chắng tham ꞌdọn đua ꞌdọn ꞌpẹn. Au ꞌhí, ꞌsém tam cán ꞌmí ꞌmá, đua tam tham ꞌmí cán ꞌcọ đaư. Hên khỏi chắng au ꞌmá đé, ꞌmá khút, ꞌmá khút, tai khút phướng. Khút tó đaư ꞌcọ báu ꞌhới ꞌhọt. Khỏi chắng pay au bài 10 ba 20 ba ꞌmá sé. Sé bài 10 ba 20 ba ꞌmá sé ꞌló. Cóng hảư sút ꞌcọ báu sút. Cóng hảư ꞌhọt ꞌcọ báu ꞌhọt. Khỏi chắng pút, khỏi chắng khát ꞌmá ꞌmí ꞌnọi ꞌnưng. Chếp đi ꞌmí sí căm dưn. Khỏi chắng ꞌmá khút. Phi pú phi po. Chắng ꞌmá ꞌmí ꞌnọi chếp đi ꞌmí sí căm dưn ꞌtếng. Pay ꞌhối ꞌmắn tỏng nản pên cớc, cớc. ꞌViạk ꞌchư ꞌmắn chếp ꞌnớ, ꞌmắn đơm băn, đơm ꞌhụ ꞌmá. Khỏi ꞌmá ꞌmệt khỏi chắng phắn phác té ꞌcọ nẳng, té ꞌcọ đu sa lăng ꞌhọt nẳng pên tỏng. ꞌMá đảy, ꞌmá đảy đi song, song sảng đi săng cáu pơ đi. ꞌChớ ꞌnọ cán bộ sa ꞌló ꞌnhắng hua tai pay, hua tai ꞌmá ꞌlốm pay ꞌlốm ꞌmá. Thôi, thôi, thôi. Ơi, ꞌtố ꞌquám báu ꞌmí ꞌcọ, báu ꞌnặn ꞌquám báu ꞌmí ꞌcọ, ꞌmen ꞌquám báu ꞌmí khắp a. Chót bók ꞌmứng ꞌtố ꞌquám ꞌmắn, báu ꞌmí khảu ꞌmá ꞌnộp ꞌnị, báu ꞌmí ꞌngớn ꞌmá ꞌnộp ꞌnớ. ꞌMí ꞌtố sa ăn đi. Dák đi bók khỏi ꞌcọ ꞌtố ꞌquám báu ꞌmí, khỏi ꞌtố ꞌquám báu ꞌmí ꞌló. ꞌChịn mốt cán bộ xã ꞌnọ ꞌmắn ꞌcọ ꞌtáng ꞌtố é pên ꞌcốn lắc, pên ꞌcốn ꞌchá, pên ꞌcốn ꞌchí lắc ꞌquá ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ꞌnọ. ꞌChịn ꞌnớ khỏi ꞌtố ꞌtoi ꞌquám báu ꞌmí ꞌhứ ꞌtoi chuyển thiệt ꞌmá té ꞌchạu. ꞌChịn ꞌnớ khỏi ꞌtố ꞌtoi ꞌnặn ꞌnớ lỏ thảu tháo ꞌpi ꞌnọng, ꞌpi ꞌnọng ꞌcoi lăng ký ủng hộ kênh khỏi ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ.